Kongki Boteke, Koma Boroke Kari Lidunge moko hi, kangkilangka, hi doing kana lidung komoko, him moko hilo kangadune, Kongki Boteke, Koma Boroke Kari Lidunge moko, hi petang komoko, petang alabe hi, walange la holo dehelik kana moko, Tibet amo telokke olik la hi, holo moko olik kane, holo moko dulik kakune. Hina petang aru pe kadung, kangkitola. Petang aru pe kadung. Kangkitola. Petang alabe hi, katola. Hi petang atuk pe kadung, hi alabe, delokke, hi kangkitola. Ai pakpe kangkitola. Hina petang aru pe kadung. Holo dengka sulikai. Petang si. Telokke Adi amo telokke. Kaputa imangko, muipu mangko amo telokke. Dala amo telokke, Tibet amo telokke. Holo dengka sulikla. Holo. Hingkio holo. Jega holo. Hi, jega him. Holo jega holo dengka sulikla dune. Kongki Bote ke yedak delokke, Koma Boro ke yedak delokke kahi. Duna komo ke elisi, petang elisi. Kangkito ka nolu. Kangkito la petang e pura. Bottaru na petang komo ko. Him bulu puja idung. Adie kom puja idung, Memba kom puja idung. Lama kidare kom puja idung, Buddhist e kom puja idung. Kangkito la hina. Puja idung hi, eli hi, atung mingmo hi, kanam takam eli hi, atung mingmo angu angu du namoko. Dame, kono, melok luma kono pak belok. Botte botte tourist migom kedara kom kangala. Akore ke en alik tun. Pura. Hina. Hikang kiru panam eling komoko. Sa. Dolung kede, hi Kari Lidung a. Menying konying hi petang kopilang, Tibet telok de tok tonai ka. De tere dumpong a. Dolong em de alab a. Delo rong em, hi alab kon a. Hi Kari Lidung. Memba lo Jasung Koram dung. Adi lo Kari Lidung. Hi doi batten a. Inam kamane rega pe update bodung. Hi katoka. De Kari Lidung man nama. Nolu kangkamane rega pe. Hilo ngolu Kari Lidung hilo. Ao opamang, om opamane Kari Lidung hilo. Bikeng, aom ko hidung, omem ko hidung. Ina laki kane mane. Hilo omem kom pahidung, aom kom pahidung. Delorong em him hina. Ngajing omao omane. Him elu him gala, hilo round pe birgadung. Three time ko him lamkulo gala birgadung. Delokke arope kom. Him elu him. Amene kom jodung. Delokke ngajing opamane bette kom joram hidung. De ekdom real fake agom e. Delorong em ene de arung de katoka. Ratit kaine amiro bunga pedung. Idokom ami amene kom piram hidung. De kene doing erang kede. Hi Jido dolung, Jido ampe lo dudung. De hi longo longe ami dolung e. Takame hilo. Omo pamala, ao pamala bí hilo Kari Lidu memengke hilang. Omo kota kolo ditag rubu ditag yamo pe tibom nama ao kopa hito. Ila hilo Kari Lidung ke binam emla badem kom hilo ngolu takame puti padobo hido. Badem mana idung katoka hi. Erang dolung, hilo Memba kom idung, Adie kom idung, takame him manidung. Inamada hi Memba ke ikinga. Hilo Memba ke dia bati jolai lang, him bulu home sabulu kom maintain dung. De hi, delokke, gira tere, eling ko mane kari le lama. De babing kari ka adua kom put marga kadung. Demo samoi kamang, inam rega pe update bola mangkai. Inam Kari Lidu hi katoka alap gelang, bí menying konying Tibet telo. Hi petai de tok toneka. Irong em hupak kom doing em mandung, hilo kom bí generation ko pedu pala, bí ungkone among pobito di delo jega delo wide ligem la dekepe kom mane doing em mando. Dei nama nolu bulu takame erang kidi katola. Im kangka mane. Doing em taddu pe Kari Lidung ko kadung. Ungkone amoloi kadune emlang kom mene kae. Hi Kari Lidu hi. Jido dolung ampe lo kadung. Sa takam em demo ko lukandona. Komkar Pobolu tamahi. Ina hupak ke yameng ko kolori Pobolu tamam lakian mana ukarupe hilang. Pobolu tamam ko hi Komkar ke amen gane kone hilu tam hi. Ina kangkadola purusi menying konying ke engko ari kitene ane kone hilo elu hilo amadone, ponne elinge norom dodan engko lainene ina elinge botterune ko hilo engko ikena doing em tadde pa nolu ko kangkadola ina aru aru ngarang abone bone aru ngarang. करता है, बहुत डेंजर है। काका धोला लोगों को ये पत्थर इतना बड़ा। Pamuk Lidung, Riga hokke, lidung takame bote ane Pamuk Lidung hina. Pamuk Lidung. Riga kane lok, eli bote ane takam lokke bote ane. Pamuk Lidung. Dena ami ete lo dakdune. Dena bere Siram dere. Bere deddine dolunge. Sa alang ko ha. Ai kai kato. Pamuk Lidung. Ai ya. Pamuk Lidung em kato. Ini ngoluk menying konying ke Malon lipik Perko lipik a. Wami kami sih. De olek. Moji nilo. De ngoluk member. Openg. Inane ai menying konying ke Malon lipik a, Perko lipik a. Perko lipik a. Ini ngoluk ASM Apun Tedo. Ini ngoluk urgent member leader. Wena beda Mata Tedo. Re Takin. Ina hi president ke ane Kali Panji. Re XML Liwon Tedo. Karena pada amin yai. Horda. Re ngolu GPC migom. Tolong Tedo. De Paset Panji village president. Ngolu ke. Ena he. Restala. Hi rumakon. Delokko innang elang. De na ruma nyinane. Olo picture ko ruma dunna ko kadung. Hi, picture ko kadung ruma pi. Hi ruma pi ne lipik ko menying konying ko. Nane lipik atena. Malon lipik. Siko malon indo, Malon lipik apa nama ada sira pate asia. In mo ko perko hima. Ini mau ke perko, hima Perko lipik a.